ဗွေႏခွန်နင်ꩻဖူးဝေးမွိုးဖါသီးဖုံႏ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ နီသွဉ်းသီး ပေါ့ကတ် အခြပ်ရဲဉ်ႏအကို ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယို အွောန်ႏအထျꩻတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမော့အကျူံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖုံႏယို အီႏဖန်းဖြယ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ အခြပ်ရဲဉ်ႏအကိုနဝ်ꩻ တဖော်နယ်တဝ်းအမင်း တဖော်နယ်တဝ်းရပ်ꩻရာႏဒေႏသ သေႏခေင်ႏသေႏချာႏနဝ်ꩻမꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွဉ်ႏသꩻချော့ချော့ နာႏခမ်းနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ ဖြောဝ်ႏခမ်းအခေါင်ႏနဝ်ꩻကို အထွာအကိုင်ႏ အခေအနေအဝ်ႏနယ်မုဲင် ခမ်းသားသီးဖုံႏ ဖေႏကသေထွာ ဝေင်ꩻနယ်ႏအလၢတ် နီသွဉ်း ခွန်ႏကျိုးခမ်းတွမ်ႏ ခွိသွဉ်မူနင်ႏခမ်းလွဉ်ႏ အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ အရီးသွတ်ꩻအနေ နီသွဉ်းသီး မုဲင်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါႏ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို အခရာႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကိုယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး ကမုဲင်ခြဲင်နယ်ထဲင်ဒါႏ အကျောင်ꩻခရာႏဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻ ဆေႏနာရီႏတဲင်ႏထျꩻ အကျောင်ꩻခရာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆေႏတန်ႏဆနဝ်ꩻ နာရီႏတဲင်ႏထျꩻဆေႏနဝ်ꩻ ယိုခါ ဝင်အီႏမာꩻသော့သွူ အရန်ထိုအွဉ်ႏထွူသော့ꩻကာꩻခင်ႏလမ်းဖုံႏတဲင် ကစာဒါႏ ဆေႏနဝ်ꩻကိုသားဖုံႏ ကားကအဝ်ႏ အီႏပလွင်ဖေႏဗာႏလိုꩻ ခင်ႏလမ်းနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻ ဆေႏတန်ႏဆထင် ကုင်တဲတဖူလွင်း လိုင်ႏကွန်ꩻသာယာႏရေꩻဌာနအစူ အွဉ်ႏငါႏမာꩻတသာဖေႏချာႏယင်း စာဆေႏခင်ႏလမ်း ရိုးကီးလဲ့ ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ အဲန်ႏတဲ့ အဲန်ႏသွတ်တကာႏတဝ်း တထွူလိုꩻတဝ်းဒွိုန်းနဝ်ꩻမꩻ ဟန်ႏနီꩻ မေလာ 15 နီꩻနဝ်ꩻ အွောန်ႏအဆားသွတ်ꩻ ခြဲပလွင်လွေꩻဗာႏနယ်နဝ်ꩻတဲင် ဆေႏသား မော့လိုဝ်ဝင်အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အဆင်ႏတပျေꩻရောင်ႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ꩻဝွို့ꩻတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် ကစာဒါႏ ဆေႏမွိုးဟကို ဆေႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ယိုသွူ။ ဝွေꩻသီး ကမာꩻတသာဖေႏ ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻ တရေꩻအင်းတဲ့ တမာꩻထွူဒွိုန်း ခင်ႏလမ်းဖုံႏတဲ့ တမာꩻဖေႏထွူလိုꩻဒွိုန်းနဝ်ꩻ ထွဉ်ပလွင်နွောင်ꩻလဲ့နေ မဉ်ႏထွူ ခင်ႏလမ်းတဲ့ တလိုင်းတဝ်း အဲန်ႏလိုမ်ꩻ တစာသော့ꩻထာꩻ အဆင်ႏတပျေꩻတဝ်း တဖြာꩻလက 10 ပေ ပတ်လဲလွမ်နဝ်ꩻ မာꩻကဲနယ်မုဲင် အီႏစာသော့ꩻထာꩻ မီတာဗော့ဖုံႏတဲ့ မေလာ 13 နီꩻခိင် ဝွေꩻသီး လွဉ်ႏသိမ်းလိုꩻလဲ့။ လိုင်ႏကွန်ꩻသာယာႏရေꩻဌာန ကချဲတသာဖေႏဒါႏ ဆေႏတသာခင်ႏလမ်း ယိုခါနဝ်ꩻ တွမ်ႏလိုꩻကစာ ဆေႏမွိုးဟကိုသား တဆဲင်ႏတဝ်းဒါႏ စာထပ်ပေႏသား စာထယာႏဆဲင်ႏသားဖုံႏအတာႏတဲ့ အွဉ်ႏဖေႏပါခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻမꩻ စာဆေႏမွိုးဟသားတာႏ ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻ အအဲန်ႏထိုဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ဆေႏစာသားဖုံႏ အီႏတောခဲင်ႏငါႏတခြုတာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အဝ်ႏနယ်နေတဲ့ ဒင်ႏနယ်တဝုန်အဝ်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ရိုးကီးကို အီႏမာꩻကိုဒျာႏ တောကိုဒျာႏလဲ့ အမွေးနဝ်ꩻ တမုဲင်မုဲင် တလွဉ်ႏမာꩻကိုတဝ်းတဲ့ ဆေႏစာသားဖုံႏနဝ်ꩻ မော့လိုဝ်ဝင်အယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ꩻဝွို့ꩻတွမ်ႏ ထွဉ်ခြဲမုဲင်ဗာႏ ဆေႏစာသားနဝ်ꩻယိုအလောင်း လိုင်ႏကွန်ꩻသာယာႏရေꩻဌာန အွဉ်ႏငါႏသား ဦးတင်ဝင်းနဝ်ꩻ အီႏမာꩻအရန်ထိုကာႏအွဉ်ႏထွူခင်ႏလမ်းတာႏ ဖောင်ဒေးရှင်းထာꩻမာꩻကျန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ခလါခမ်းခါꩻကနု မာꩻထွူခါဗာႏနဝ်ꩻမꩻ ထွဉ်ပလွင်မုဲင်ဗာႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ဆေႏစာသားတာႏ အရေꩻတန်ႏကလိုႏအပ်ဒါႏ တရေꩻအင်းဖုံႏလဲ့ ယို နီသွံနီꩻအတွင် အီႏမာꩻထွူဖေႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ဒေါ့ꩻပါနယ်နဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻဆထင်ဖဲ့ꩻ ဝွေꩻသီး ထုင်မာꩻသော့ ဆေႏတန်ႏမွိုးဟနယ်ယိုနဝ်ꩻ ကဘွင်ဒါႏဆဲင်ႏ ဆေႏတန်ႏမထင်ဖဲ့ꩻသားတဲ့ ဆဲင်ႏဆငါႏ ဆေႏမွိုးဟသားဆဲင်ႏဖုံႏ ပေထိုတဲ့ ဝွေꩻသီးတာႏတဲ့ မော့နယ်နေ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ကဲနအာ ဆေႏသားတွမ်ႏ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ တကျိုက်တဝ်း တစူတဝ်းတဲ့ နေထနုင်မတဲင် ယိုခါ ကောဒေါ့ꩻသားတဲ့ တဘုံတဝ်း ကအီႏတဲဒါႏ အွဉ်ႏထွူကာႏခင်ႏလမ်း စီꩻပွာꩻရေꩻသားနဝ်ꩻတဲ့ မာꩻခွင်ꩻဖေႏခါꩻလဲ့နယ်နဝ်ꩻသွူ။ နာရီႏတဲင်ႏထျꩻဆေႏနဝ်ꩻ သက်တမ်တန်ႏလဲ့ ညားလဲ့ အိုင်နောင်မီခိုဒါႏ ဆေႏနဝ်ꩻကိုသားအာတန်ႏ ပအိုဝ်ႏဖုံႏ အဝ်ႏဒုံအဝ်ႏချောင်ႏ ကလင်ꩻစာ ဟန်ႏသ့ၣ်ဟန်ႏလာႏသားဖုံႏတဲ့ စာနဝ်ꩻကို မွိုးရောဝ်ခိုနဝ်ꩻ စာဟန်ႏသ့ၣ်ဟန်ႏလာႏ မွိုးဟနဝ်ꩻ စာထာꩻအမ်နယ်နဝ်ꩻဖုံႏသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ အီႏခြဲထိုလိုꩻဗာႏ ခင်ႏလမ်းတဲ့ အီႏထိုမာꩻ ယဟန်ႏသားနဝ်ꩻ အီႏအွဉ်ႏထွူဗာႏသွူ စာဆေႏနယ်နဝ်ꩻသွူ။ နင်ႏခမ်းရန်ႏဟွေး နီသွဉ်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြဲဒါႏ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို အခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခုံယို ဆာတနီမဲ ဒေါ့ꩻသွပ်ထင်ယင်းနေ။ မွေးကျော်ခမ်း ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွပ်ငါႏလွေꩻလၢ် ထုဲင်ꩻခမ်းကို မဉ်ႏတိုꩻပတ်စပို့သက်တမ်းနဝ်ꩻ မန်းခမ်းသံရုံး အီႏစဲစ်ဆေꩻကျပ်ထင်ယင်း လိုꩻမာꩻ CDM သား အကျောင်ꩻခရာႏနေ။ လိုꩻကမာꩻခါꩻဒါႏ CDM သားယို မန်းခမ်းသံရုံးနဝ်ꩻ အီႏစဲစ်ဆေꩻကျပ်ယင်းနယ်မဲ ဟွံခမ်းရန်ႏ ထွဉ်ခြဲနယ်စမုဲင်။ နယ်ယို တွမ်ႏဗီဇာအမျိုꩻမျိုꩻတဲ့ ကအုံအဝ်ႏဒါႏ ထုဲင်ꩻခမ်းကို မန်းခမ်းသားဖုံႏယို မဉ်ႏတိုꩻပတ်စပို့သက်တမ်းခိင် စဲ့ꩻမန်းစူဆလ မန်းခမ်းသံရုံးနဝ်ꩻ အီႏစဲစ်ဆေꩻခြဲင်ႏလွေꩻယင်းသွူ လိုꩻကမာꩻဒါႏ CDM သားဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏထွူ ဝွေꩻသီးလမ်းနား ဟုံႏစူသားဖုံႏတဲ့ ထေဖေႏတဝ်းဒုံး ပတ်စပို့ဖုံႏအကျောင်ꩻ ကကျူံႏတလူႏဗာႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထုဲင်ꩻခမ်းကို ကဖျော်တဲဒါႏ မန်းခမ်းသားအဖြာꩻပေါင်ꩻ အရေအတန်ႏ အသန်းတန်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ 5 နေင်ႏတလဲင်ႏ တိုꩻဗာႏပတ်စပို့သက်တမ်းဖုံႏတဲင် မဉ်ႏတိုꩻပတ်စပို့သက်တမ်းခိင်တဲ့ လွေꩻတိုꩻဗာႏဒျာႏ ထုဲင်ꩻခမ်းကိုကအဝ်ႏဒါႏ စဲ့ꩻမန်းစူဆလ ဘန်ကောက် မန်းခမ်းသံရုံးကိုနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ တဲစစွန် နေင်ႏ 2026 ဗာႏ မတ်လာကို ပတ်စပို့ဥပဒေတသာ ပေါ်ထန်ႏလွဉ်ခိင် တိုꩻပတ်စပို့သက်တမ်းကိစ္စဖုံႏယို စဲစ်ဆေꩻခြဲင်ႏလွဉ်ကဲထဲင်စွန်ကရီးခိင်နဝ်ꩻသွူ။ ထုဲင်ꩻခမ်းကို မန်းခမ်းသားကဲနအာအာနဝ်ꩻ တဲစစွန် 2021 ဗာႏနေင်ႏ စဲ့ꩻမန်းသိမ်းထူႏခမ်းထီအာဏာခိင်က လိုꩻကလုာ်ꩻချန်စဲ့ꩻမန်းသား ကပါစောဒါႏ CDM ကိုသားဖုံႏ ကမာꩻဒါႏ နိုင်ငံရေး ရာဇသမှုသားဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ တွမ်ႏ PSMS စနစ်တဲ့ မာꩻခါꩻလန် မဉ်ꩻကိုင်စာရင်ꩻ ဘလက်လစ်ကိုတဲင် တဲစံဟန်ႏနေယို ဝွေꩻသီးလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ဝွေꩻသီးလမ်းနား ဟုံႏစူဖုံႏ ကအီႏတိုꩻဒါႏ ပတ်စပို့သက်တမ်းဖုံႏယို မန်းခမ်းသံရုံးနဝ်ꩻ တမာꩻဖေႏတဝ်းဒုမ်နဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ꩻဝွို့ꩻတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် နမ်းကကျူံႏဗာႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ယိုသွူနေ။ ကမာꩻခါꩻဒါႏ CDM ယဟန်ႏသားယို ဘလက်လစ်စာရင်ꩻကို မဉ်ꩻပါစော့နေ ပါစော့တဝ်းနေနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး အီႏစဲစ်ဆေꩻလွေꩻဗော့ ဘလက်လစ်စာရင်ꩻကိုလွုမ်ꩻ မဉ်ႏမဉ်ꩻပါစော့နဝ်ꩻ ပတ်စပို့ယို လနေ လတဝ်းနေနဝ်ꩻ တသေချာတဝ်းဒုမ်၊ ပွဲစားဖုံႏ ယဟန်ႏနဝ်ꩻ ရိုꩻမာꩻဖေႏလဒျာႏနယ်နဝ်ꩻ တကွီအမွီစန်ရွန်တဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ ကွဲးတၢ် ဖေႏခန်းရွန် ပွဲစားထျꩻ ခုံးမမယဝ် ယိုခါ ကခံႏဗာႏ ပွဲစားလန်အမ်သားတဲ့ အဝ်ႏအာတန် ဖေႏခန်းရွန်တဲ့ ပတ်စပို့နဝ်ꩻ လတလတဝ်းနဝ်ꩻ တသေချာတဝ်းနဝ်ꩻမꩻ ရွန်တဲ့ ဖေႏပိုဗာႏ ပတ်စပို့တဲ့ တလတဝ်း ကခံႏဗာႏနဝ်ꩻစားသားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအာတန်ဒျာႏ။ ကော့စန် အွန်ထော့ ချက်နယ်ယိုစားဖုံႏတဲင် ကအီႏတိုꩻဒါႏ ပတ်စပို့သက်တမ်း မန်းခမ်းထာꩻမာꩻသားဖုံႏ ကဲနအာအာနဝ်ꩻ အာကိုလွဉ်ဗာႏ ပွဲစားဖုံႏ ကအီႏတိုꩻဒါႏ ပတ်စပို့သက်တမ်းငိုယိုတဲ့ အဆေ့သွတ်ꩻ ဖေႏဗာႏလန် ပွဲစားခ တဖြာꩻ ဘတ် 7500 တွမ်ႏ ဘတ် 15000 ခါ ယတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ ဘတ် 20000 သားတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ သိမ်းအာဏာ စဲ့ꩻမန်းအစိုႏရနဝ်ꩻ နေင်ႏ 2026 ဗာႏ မတ်လာအကို ကထေ့ထန်ႏဒါႏ ပတ်စပို့ဥပဒေတသာအကို ကဗာႏခင်းနွောင်ꩻဒါႏ စဲ့ခုံလိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတွမ်ႏ စဲ့ခုံစီꩻပွာꩻရေꩻသားယို ထေ့ဖေႏမွိုန်းပတ်စပို့ထွူ ကထေ့ဖေႏထွူဒါႏ ပတ်စပို့ယိုတဲ့ ပယ်ထိုꩻနွောင်ꩻဒျာႏအကျောင်ꩻတဲ့ အဝ်ႏပါစော့နဝ်ꩻသွူ။ မွေးခမ်းရွန်။ စဲ့မန်နဝ်ꩻ ဝေးစီအာနဝ်ꩻ ဖေႏကတိန်ခင်း ပိုင်ဝွုတ်တွမ်ႏ လိုꩻကလုာ်ဆန်ဝေးစီသားဖုံႏတဲ့ ဖေႏကဆံးစဲင်နဝ်ꩻ နေတွမ်ႏ အနဲပွင်စုမ် အဝ်ႏနေ စက်အမ်နွိုင် မာꩻခါꩻ စီဒီအမ်တဲ့ အုံမန်ခမ်းလတဝ်း လွဉ်ထန်ႏအုံဗာႏ ဝင်ꩻခမ်းကိုလဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ အဝ်ႏမာꩻတချာလွေꩻထဲင်း နေနဝ်ꩻသွူ။ ကော့နဝ်ꩻမ ကတွိုႏလွေꩻဒါႏ ဝင်ꩻခမ်း လိုꩻကမာꩻခါꩻဒါႏ စီဒီအမ်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ယိုခါ မာꩻပတ်စပို့ တိုးပတ်စပို့သက်တန်းတလဒုမ် ဝေးစီလမ်းနဟွန်စုကို လိုꩻဖုံႏတဲ့ စဲ့မန်ပီပါလိုꩻနဝ်ꩻမ မော့လိုꩻဝင်ꩻ အယပ်အခိုင်နဝ်ꩻသွူ။ မီႏရိုနဲနဝ်ꩻ ထိုင်းခမ်းကို ပိုင်ဝွုတ်တွမ်ႏ မန်ခမ်းသားတာႏ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဖေႏထဲင်းယင်း အကျောင်းခရာႏလင် အဝ်ႏနေကစနဲ။ အကျောင်းခရာႏတမဲ့ ဟွံခမ်းရွန်။ ထိုင်းခမ်းကို လိုꩻခမ်းလင်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖြေႏထူႏဟံႏယာ ထိုင်းခမ်းကို အဝ်ႏအာလွန်တဲင် ထိုင်းခမ်းသားယဟန်နဝ်ꩻ ခံဖေႏအမိဉ်ꩻတဲ့ လိုꩻခမ်းလင် ကဖြေႏထူႏဒါႏ ဟံႏယာ ထိုင်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ အီစဲစ်ဆေးခရင်လွေꩻသွူ အကျောင်းခရာႏဒျာႏ။ ကခံဖေႏဒါႏမိဉ်ꩻ ထိုင်းခမ်းသားတဲ့နဝ်ꩻ ကဖြေႏထူႏဒါႏ ဟံႏသားတဲ့နဝ်ꩻ အီအံႏခံလွေꩻထောင်ထွူ ကဖြေႏခါꩻဒါႏ ဟံႏယိုတဲ့ အီထန်ႏစာထန်ႏချာယင်းတဲ့ရို ယိုခါ အွဉ်ႏထော့ချက်တသားအလး အီစဲစ်ဆေးလွေꩻ အဝ်ႏဟံႏယာမှတ်ပုံတင်ကိုတရန် ဟံႏယိုနဝ်ꩻ ဖြေႏထူႏအီတွမ်ႏရွန်အွိုမဲ့ ဖြေႏထူႏပမဲ့ချာနဝ်ꩻ အီစဲစ်ဆေးလွေꩻပါနေနေသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ပဲင်ဆဲင်ဟံႏခွင်ꩻ ကအဝ်ႏသားဖုံႏယိုတဲ့ အီစဲစ်ဆေးလွေꩻပါထွူ အွိုဟံႏအမိဉ်ꩻပေါက်နဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ထိုင်းခမ်းသားရိုကီလဲ့ ဟံႏဗွေႏသားနဝ်ꩻ မိဉ်ႏထွာဒျာႏ ဝင်ꩻခမ်းလင်သားနဝ်ꩻ ထွင်ထွားစဲစ်ဆေးရေးကော်မတီသားယို အီလင်စဲစ်ဆေးသွူ တလဲင်ချင်နဝ်ꩻသွူ။ ထာꩻမာꩻစဲဉ်ႏယိုနဝ်ꩻ ထိုင်းအထူးထွင်ထွားစဲစ်ဆေးရေးဌာန DSI တွမ်ႏ ငွေကြေးခဝါချမှု တိုက်ဖျက်ရေးရွုမ် AMLO စွူ ဆွုန်စုဝင်ꩻထွူ အီစဲစ်ဆေးခရင်လွေꩻနဝ်ꩻသွူ။ ထိုင်းအစိုးရဖဲ့ꩻ ပိုင်ဝွုတ်တွမ်ႏ ဟံႏယာကိစ္စတဲ့ အွဉ်ႏထော့ခရင်ယင်း စည်းကန်းနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ လိုꩻခမ်းလင်သား ကလွဉ်မာꩻစော့ဒါႏ အနီအရင် ထိုင်းခမ်းကိုသားတာႏ ပေးထိုးတဖူနဲနဝ်ꩻစာ တမွေးတဝ်းတဲင် ဥပဒေဒို့ တခရုတ်ရေးတွမ်ႏ နဲငံတော်အကျိုးစီးပွားတာႏ ဖေႏနေကရဲကမ်းလးအလိုနွိုင် မာꩻဗာႏနုဲင်းယိုဒျာႏ အကျောင်းသေထွာဗာႏသွူ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး။ နီသွဉ်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခရိုက်ဒါႏ ထိုင်းခမ်းကိုအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခွိုင်ယို ဆဲတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနဲ။ မွေးခမ်းရွန်။ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလံ ညောင်ရွီဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာႏနဲ။ ညောင်ရွီဝေင်ꩻနယ်ႏကို အတွင်ယို ထွူချာမုတမဲ့ဖုံႏ အဝ်ႏဟွံ ကျော်ခမ်း၊ ထိုင်ခရိုင်နဲစံမု။ ဖြောက်ခမ်းအခေါင်နဝ်ꩻ ညောင်ရွီဝေင်ꩻနယ်ႏ ညောင်ရွီဒေသကို ကအဝ်ႏဒါႏ ညောင်ရွီ-ဖရာကောင် ကားလဲင်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဗွင်ချာလဲဉ်းတဲ့ မိဉ်ႏဖေႏသေပါငါ ဖူဝေးအများသီးဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ကားလဲင်အဝ်ႏ ညောင်ရွီဝေင်ꩻ ကဝါလွေꩻဆဲင်ချာငါဒါႏ စံကား ဒေသ ဖရာကောင်ဒုံဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ တဲစာစဉ် ကိုဗစ်ရောဂါကထွာခိန်ႏကာႏ အွဉ်ႏထွူခါꩻတဲင် ဒေသခံသားမ တမွေးတဝ်း ဖရာကောင်ပရဟိတကျောင်းကို ကအဝ်ႏဒါႏ ကျောင်းသားပေႏဖုံႏအတာႏတဲ့ လွေꩻဆဲင်ချာငါတာႏ မော့လိုꩻဝင်ꩻ အယပ်အခိုင်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ တဲစာ မေလာ 17 နီꩻကို ကားလဲင်အဝ်ႏဖရာကောင် ဝါထင်ႏ ညောင်ရွီဝေင်ꩻဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ အီဗွင်စာချာသွူ အကျောင်းသေထွာဗာႏသွူ။ ပိုင်ဝွုတ်တွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် ညောင်ရွီ-ဖရာကောင် ကားကဲက်သားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းယိုသွူ။ ဖရာကောင်-ညောင်ရွီ ကားလဲင် ကအွဉ်ႏထွူထိုးနဝ်ꩻ တဲစာစဉ် ကိုဗစ်ရောဂါခိန်ႏကာႏ ယိုခါမ ကွဲးဗွင်ဗာႏချာယင်း။ ဖရာကောင်ပရဟိတကျောင်းကို ကျောင်းသားပေႏဖုံႏတဲ့အာ ပွေဝွန်ဖုံႏတွမ်ႏ ဒေသခံသားဖုံႏတဲ့ လွေꩻဆဲင်ချာငါတာႏ အယပ်အခိုင်အဝ်ႏနဝ်ꩻမ ဗွင်ဖေႏချာယင်း ကားလဲင်မွိုန်း လိုꩻကဒေါ့ꩻလမ်းနဝ်ꩻစာတဲ့ အာတဲ့ ဝါချာဗာႏယင်း ကားလဲင်ဒျာႏ။ နဲကရီး ခလါနဲင်ငံရေးကရှုပ်တရင် ခလါကိုဗစ်ရောဂါကပေါ်ခိန်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏဖရာကောင်ထင်ႏညောင်ရွီနဝ်ꩻ ကားခတဖြာ ကေပ် 3000 လွေꩻ 4000 ရပ်ရိုကီလဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ ကွပ်စက်သုံးနမန်အခန်ကာႏ တမွဲထတ်တဖဲတဲ့ ကားခ အီအွဉ်ႏထော့ဗာႏ တခွိုင်မဲ့နဝ်ꩻ တဆုံးဖြတ်ဗာႏဒွိုန်း အဝ်ႏတိုင်ပင်ကဒဲဝင်ꩻ အကျောင်းသေထွာဗာႏသွူ။ နဲဒျာႏ အဝ်ႏညောင်ရွီ ထွုံထင်ႏကားလဲင် တောင်ႏကီꩻကိုနဝ်ꩻတဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ တဖူလေသားအလောင်း အဝ်ႏကေပ်လွေꩻ တဖြာ 5000 ထွူ ကားလဲင်းတချွင်းနဝ်ꩻ ဒင်တွမ်ႏလိုꩻ ရွှေနံဖြာအကျောင်း သေထွာဗာႏသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ညောင်ရွီ-ဖရာကောင် ကားလဲင်းဖုံႏ ထိုင်ဗွင်ချာနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ဟဝ်ငါသနဲ။ လါငါတဲ့ ကျောင်းသားပေႏဖုံႏ အီကျောင်းအီဗွင်စုတွော့ꩻ အဝ်ႏအငာ ကျောင်းသားပေႏဖုံႏအတာႏလဲ့ အချံပျေအီနေနေ။ ယိုခါနဝ်ꩻ စက်သုံးနမန်ဖုံႏ ကားငါတွော့ꩻ မိဉ်ႏထွမ်လွေꩻနီ တောင်း ကားလဲင်းဖုံႏနဝ်ꩻ ကားခဖေႏဗာႏနီစွန် ပင်စင်စင်ႏလဲဉ်း ယဖြာဖြာနဝ်ꩻ လမ်းကို ကားအဝ်ႏတဝ်းတွော့ꩻ ခလင်နီဝင်ꩻကား အလွေꩻအသဲင် ကားတချွင်းနဝ်ꩻ အချေစုတ် နီစင်ႏလို့ဒျာႏတဲ့ ဒေသခံသားဖုံႏ ဒေါ့ꩻနယ်ချက်အလ သေထွာဗာႏသွူ။ မွေးခမ်းရွန်။ ဖရာကောင်ပရဟိတကျောင်းဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ဟန်နေင်ႏ အခြေနေဖုံႏတဲ့ ဟဝ်လို့လဲဉ်း တိုက်ပွဲဖုံႏတဲ့ လဲဉ်းငါလို့လဲဉ်းတွော့ꩻ ဝေးဘိုန်တဲ့ အီလက်ခံအာချာယင်းသွူ ကျောင်းသားပေႏဖုံႏ။ လိုꩻကမဲဉ်အွဉ်ႏဒါႏလိုꩻပေႏ ဖရာကောင်ပရဟိတကျောင်းကိုသားတဲ့ လွေꩻအွဉ်ႏယိုခါလလဲဉ်း အဝ်ႏလက်ခံဟဲအာချာလဲဉ်း ကျောင်းသားပေႏဖုံႏနေနေသွူ။ 2026-2027 သွဉ်ပညာနေင်ႏအတာႏတဲ့ တဲစာ မေလာ 25 နီꩻ ဗာႏတွိုႏလွေꩻ မေလာလို့ 31 နီꩻကို အစိုးရအခြေခံသွဉ်လိတ်ကျောင်းယို ကျောင်းသားပေႏအတာႏ အပ်ကျောင်းလလဲဉ်းအကျောင်းတဲ့ မိဉ်ႏဖေႏသေပါငါ ဖူဝေးမွိုးဖါအများသီးဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ မီးရိုနေနဝ်ꩻ အတွင်ယို ခမ်းလော့ꩻခွိုင်ꩻငါထပ်တွော့ꩻ ညောင်ရွီဒေသကို ဖူဝေးမွိုးဖါအများသီးတာႏ မိဉ်ႏခရဲနယ်ဖေႏထဲင်းယင်း အကျောင်းခရာႏအလင် အဝ်ႏနေကသနဲ ခမ်းရွန်။ အကျောင်းခရာႏ တမိုင်ဖုံႏဟွန် ကျော်ခမ်း။ ကရီး နီသွံနီꩻအတောအတွင်းကို ကော့ခမ်းလော့ꩻတရွာႏထပ်ဖုံႏတွော့ꩻ ညောင်ရွီကိုနဝ်ꩻ ထီထင်ႏလွဉ်ချာစလဲဉ်း ဒေသခံသားဖုံႏ ကသုံးဒါႏ တရေအင်းဖုံႏတဲ့ ကော့ထီဗဉ်ပါစလဲဉ်းတွော့ꩻ ဒေသခံသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနန်းတရေဝ်ဗာႏ ခြွိုင်သန်ရေတာႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ညောင်ရွီဒေသကို ထီကထင်ႏအာဒါႏ ခင်ႏလမ်းဖုံႏနဝ်ꩻ တပေပျဉ်ဒုံ တောင်ပို့ကြီးဒုံအုပ်စုတွမ်ႏ ယာပျဉ်ဒုံအုပ်စုဖဲ့ꩻဖုံႏသနဲ။ ဒုံနဝ်ꩻကိုဖဲ့ꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ဒေသခံသား ထမူဖုံႏတဲ့ ထီဗဉ်ပါလို့နေနေတဲ့ရို ခမ်းခါခိန်ႏတဲ့ တတွိုႏဟဝ်တဒွိုန်း ကော့ခမ်းလော့ꩻတန် လော့ꩻတရွာႏထပ်နုဲင်းယိုတွော့ꩻ ညောင်ရွီကို ကဆိုရာႏဒါႏ ဟန်ခုင်သားတဖြာနဝ်ꩻ အရိုနုဲင်းယိုသနဲ။ ခွေကဆိုခါꩻဒါႏ ခုင်ဖုံႏနဝ်ꩻ စဒဲဗာႏကွို တလဲင်လိုမ် အမူတဲ့တန်လဲဉ်း အရာတဲ့ဒဲလလဲဉ်းတွော့ꩻ ထီနဝ်ꩻ တပေါ်လို့ဒုံ ခမ်းမိဉ်ႏလော့ꩻတန်ထဲင်းယင်းငါ တနီꩻနီနီꩻငါ ထီနဝ်ꩻ လဵုအီထင်ႏစွန် သူစူမွိုးရာႏ မိဉ်ႏထင်ႏနေနဝ်ꩻစတဲ့ ခွေခုင်မွိုးဖုံႏနဝ်ꩻ ထီဗဉ်လို့သွူ။ ညောင်ရွှေကို ထီမင်ထင်အာႏကဲထဲင်ယိုခါနဝ်ꩻ ဒေသခံသားကဆိုခါဒါႏ ဗွိုက်လိုင်းမွိုးဖုံႏတဲ့ ထီအီဗဉ်နွောင်ꩻဒါႏ နေမမိုင်တယဝ် ခမ်းမာꩻထပ်နယိုနဝ်ꩻ ဟန်ႏနင်းဗွိုက်ဖုံႏ လဵုအီရဲသော့ဗာႏဒျာႏထီကိုအကျောင်ꩻ ဒေသခံသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ်နေနဝ်ꩻသွူ။ ထုးတကာတဝ်း နင်းဟနင်းစကို ကော့ဟမ်စီသွူမွိုးဖေႏတဖဲ ထီလွန်ထီတန်မွိုးဖေႏတဖဲတဲင် ဒေသကိုကအဝ်ႏဒါႏ တရေအင်းဖုံႏကေနအာႏနဝ်ꩻ အကိုင်ထိုလိုꩻ ယရဖြာနဝ်ꩻ မာꩻဟဝ်ချာလိုꩻလဲန်ႏလဲ့ ကေနအာႏနဝ်ꩻ အထုးတဗာႏ တမာꩻချာနွောင်ꩻလိုꩻဒွိုန်းနဝ်ꩻမꩻ ထီမင်ထင်အာႏမွေးနဝ်ꩻ ထီဖုံႏ အီနုထိုတရေအင်းကိုတွော့ꩻ ညောင်ရွှေထီနောင်နဝ်ꩻ တကျိုင်းစဲင်နွောင်ꩻဒုံ နဝ်ꩻမꩻ ဒေသခံသားဖုံႏတဲ့ ခြောင်သန်ရေတာႏ အဝ်ႏနန်းတရေဝ်ဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တရေအင်းအတာႏလဲ့ ဝင်ကမာꩻထုးခါဒါႏ လုံးခွေကွင်ႏ ကျောက်ခွေဖုံႏတဲ့ လိုအပ်ချက်အဝ်ႏ ဆိုင်တွမ်ႏဟမ်ဗီလတ်ဖုံႏနဝ်ꩻ အလူဗွေသားဖုံႏ အဝ်ႏစွဲကမ်းဖေႏဒျာႏရိုကီလဲ့ ယရဖြာနဝ်ꩻ အီမာꩻလုံးခွေကွင်ႏတာႏ ပယန်ခါနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏပျဉ် 50000 လိုမ်းတွော့ꩻ ထုမ်တနီꩻအမ်တနီꩻ လမ်းနဟိုန်စူသားဖုံႏအတာႏ အဆင်တပြေလာႏတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ မွေးကျော်ခမ်း၊ ခလါခမ်းခါခိင်ကတဵု တရေအင်းဖုံႏ မင်တဖြင်နွောင်ꩻလိုꩻတဝ်းနဝ်ꩻ ထီမင်ထင်တန်ခိင် ဒေသခံသားတာႏ လနွောင်ꩻဒါႏတဆာရောႏကားထုး ရောႏကားကူရာႏမူးဖုံႏတဲ့ အီထွာအာႏနွောင်ꩻဒါႏတွော့ꩻ တဝ်ဝွန်အဝ်ႏဆဲင်ရာႏလိုꩻတန်ဖုံႏ အစွိုꩻအဘူသားဖုံႏအနေႏ အမုင်သွုတ်တဗာႏ လိုစွဲကမ်းကိုဖေႏငါႏလဲန်ႏအကျောင်ꩻ ဒေသခံသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏကွီကောခါနေနဝ်ꩻသွူ။ ညောင်ရွှေကိုနဝ်ꩻ ခမ်းသဲင်ခါကရီ ထီမင်သေတဲ့ သေတမွိုးတမာꩻထပ်တွော့ꩻ အထင်တဝ်းထီအီတန်ချာခင်လမ်းကို ဒေသခံသားဖုံႏ သမ်းဆိုရာႏသော့ထပ်တဲင် ယိုခါ ထီတိုင်တန်ချာ ထီဗဉ်ထို နေနဝ်ꩻတဲ့ထွာနဝ်ꩻသွူ။ ရာသီဥတုတဲ့တဟဝ်တဝ်း အုပ်ချုပ်ခမ်းထီသားတဲ့တဟဝ်တဝ်းတဲင် ဒေသခံသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏကျိုင်းမော့သဲင်ဗာႏဒျာႏ အယပ်ꩻခုဲင်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နင်ခမ်းရွန်ဟွေး နီသွဉ်းသီးကသေထွာကဒုတ်ခြဲဒါႏ ပင်းဝွေးတွမ်ႏ ညောင်ရွှေဝေင်ꩻနယ်ႏကို အခရာနဝ်ꩻ အွန်ထုကတခုံယို ဆဲတနီꩻမဲ ဒေါ်စုပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေးကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးဒေါ်စုပ်ငါလွေလဲ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာနေ။ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုယိုတလဲင် ဖူဝေးမွိုးဖါအမြာႏသီးတာႏ မင်ခရဲနေဖေႏထဲင်ယင်း အကျောင်ꩻခရာတမဲဖုံႏအဝ်ႏ ခမ်းရွန်။ ဖြောင်ခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏ တနုနမ်းပဲင်အုပ်ချုပ်ခွင်လဒေသကို စဗော့မကြာနီꩻကိုလိုမ် ရေငန်ဝေင်ꩻ စေးဒန်းရပ်ကွက်ကို သက္ကလစ်သီးလဵု ပါတမဝါဝင်နီ ခမ်ဗာႏယင်း ဝင်လွတ်မာꩻသီးအကျောင်ꩻခရာဒျာႏ ထွာစဲနဝ်ꩻ ရေငန်ဝေင်ꩻ စေးဒန်းရပ်ကွက် မျနန္ဒာတဖူကို ကအဝ်ႏအုံဒါႏ တမဝါဝင်နီယို မေလာ 13 နီꩻ မုဟါကိုခိင်ရပ် ခမ်ဗာႏလိုꩻဝင်လိတ် ထွမ်လွန်တွမ်ႏသင်ကဲ လွန်ခါသီးထိုနဝ်ꩻသွူ။ ကခမ်ဗာႏလိုꩻဝင်လိတ်ကလွန်ခါသီးဒါႏ လိုꩻတမဝါနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ဦးစန်းလွင်ထူးတွမ်ႏ အမမူ ဒေါ်ဆွေအိမ် တီးဟဲ မစန်းထူးနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ဝင်လွန်မာꩻသီးခေတ် တွမ်ႏတနတ် ခဝေးသီးတမဝါတွော့ꩻ တလဲင်ချင် သီးထုးခန်ဒျာႏ လမ်းကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကထွာဒါႏ ခင်လမ်းနဝ်ꩻဗော့ရာအကို မျနန္ဒာကန်တဖူဆုံထျာ ကအွန်ခါဒါႏ CCTV သွံဖြုံယိုတဲ့ တနတ်သားနဝ်ꩻ တွမ်ႏတနတ် ခယါကိုင်ထိုပါအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ပငို့တွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုကအဝ်ႏဒါႏ ဒေသခံလိုꩻခိုတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ်ရိုနယိုစနဲ။ ကခမ်ဗာႏဝင်မာꩻသီးနဝ်ꩻ ကျားဗော်မကျားဟလွံ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ ပိုင်းလဲင်နဝ်ꩻတတဲ့ အဝ်ႏမာꩻဒျာႏ ဖိုးပွဲကျားဖုံႏ အလၢကရီခေင် လိုꩻတကေနပ်တဝွေꩻသား လွန်မာꩻသီးချာဒျာႏ ဝေင်ꩻကိုတဲ့ခင်လမ်းကျားကျက် ထွာကျွန်ကျဲးသားကိုကွေ အဝ်ႏဝွန်ရေသားတဲ့ အလၢတမွေးတဝ်း ပကိုရေအလ လိုꩻတကေနပ်တဝွေꩻသားမာꩻသီးဒျာႏ။ ဝွေꩻသီးတမဝါယို ဝင်ထိုင်လွန်မာꩻသီးထွူ ကျဲးမန်းတွမ်ႏ ကျဲးမန်းကျူဆလ ကျဲးသားဖုံႏတွမ်ႏ ရဲစွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဝေင်ꩻကိုကအဝ်ႏဒါႏ တဖူဖုံႏ ရပ်ကွက်ကိုကအဝ်ႏဒါႏ တဖူခါဖုံႏယို အဝ်ႏစစ်ဆေးခရင်လွေမွေးထန်နဝ်ꩻသွူ။ ကထွူထိုးလဲဉ်းဒါႏ မေလာ 2 နီꩻ မုဟါကိုခိင်တဲ့နဝ်ꩻ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏ အင်းကုန်းငါးဆူအုပ်စု ကျောက်ကူပြင်ဆထံဖဲကိုကအဝ်ႏအုံဒါႏ ဒေါ်ခိုင်ချိုတဲ့နဝ်ꩻ ရိုးဖေးထွေအုပ်စတံ ဒလန်ရိုးနဝ်ꩻတ တွမ်ႏန ခမ်ဗာႏကဝင်ရော့သီးနဝ်ꩻသွူ။ တဲစွန် မေလာ 2 နီꩻ ဗာႏတ မေလာ 14 နီꩻအကို ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို ပျူစောထီးစွိုꩻတဲ့ပါ ကခမ်ဗာႏဝင်မာꩻသီးလိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲန်သွူ ငထွာလဲနဝ်ꩻသွူ။ မွေးခမ်းရွန်၊ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ဟန်ႏနင်း သမ်အာဏာကျဲးမန်းစွိုꩻ ထင်မလဲန်တမတတဲ့ ထင်ဒျာႏ ဒေသကိုအခေတ်နီ အီစုလွန်သွူဟွံတဲ့ ကျဲးမန်းအွင်ငါ မင်းအောင်လှိုင် ထင်မတမတကျငါလကု တလာနီလာလွံ ရေငန်ကို မာꩻသီးဝင်အမှုဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာတရာခဲယင်းလဲန် ဟန်ႏနင်းနဝ်ꩻ အာလၢဟဲကဲထဲင်နင်းဟဖုံႏဗာႏ ဒေသခံသားဖုံႏတဲ့ လိုမ်းဗဉ်ရေတာႏ အဝ်ႏတရေရောင်လိုꩻဝင်ဖုံႏစနဲ။ မွေးကျော်ခမ်း၊ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုယိုခါနဝ်ꩻ ကျဲးမန်းစွိုꩻတဲ့ပါ ဝွေꩻသီးကျူဆလ ပျူစောထီးစွိုꩻဖုံႏ PNO ခမ်းသားကျဲးစွိုꩻဖုံႏတွမ်ႏ တနုခမ်းရံင် အဝွန်ရေတပ်စွိုꩻသား အဝ်ႏရဲတသွိုသော့ငီကဒျာႏဝင်တ ရိုကီစွန်ဒေသကို တိုက်ပွဲတထွာသော့ဒုံလဲ့ မာꩻသီးဝင်အမှုဖုံႏနဝ်ꩻ တချင်ချင်အဝ်ႏတ ရပ်သားဖုံႏနဝ်ꩻ အီအာႏကိုးဗာႏအစွိုꩻမါယူသွူသေဒုံနော်။ မင်းရိုး အိုင်နောင်အစွိုꩻယိုလဲ့ အစွိုꩻလင်သမ်မာꩻသီးလဲ ယရဖြာနဝ်ꩻ တွမ်ႏအစွိုꩻအဘူသား တခုံဝွံဗာႏဖိုးတဝ်းလဲ့ ကွမ်ဝင်ယိုတရေတ ကခမ်ဗာႏဝင်မာꩻသီးခရင်တဲ့ အဝ်ႏအမွေး ကွမ်နဝ်ꩻမꩻ ရပ်သားဖုံႏကားကအဝ်ႏ အလွေအသင် အအုံအအဝ်ႏ လိုအွန်သတိလိုꩻငါဝင်ပငါပရာ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွဉ်းသီးကသေထွာကဒုတ်ဖျါဒါႏ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာနဝ်ꩻ အွန်ထုကတခုံယို ဆဲတနီꩻမဲ ဒေါ်စုပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေးခမ်းရွန်၊ ဆဲတနီꩻမဲ ဒေါ်စုပ်ထဲင်ယင်း မဲဒင်နေပါလဲ ဝေင်ꩻနယ်ႏလၢအခရာဖုံႏ။ မွေးကျော်ခမ်း။ ကောနာခံဖေႏဒါႏ ခမ်းသားသီးကားကအဝ်ႏ ဟိုင်ဟဝ်ကေးဇူးတင်ငါသွူဩ။ နီဗွေသီးအမောအကျုံဖုံႏယို မဲမဉ်ဖန်ဖြေဒါႏနဝ်ꩻ လိုမ်းဗဉ်ရေတာႏ နန်းခရာတလိုတဝ်း တဲ့မသလၢ်နီလိတ်တဲ့ လၢနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆဲတနီꩻမဲ လိုမ်းဗဉ်မူအအဝ်ႏ နီသွဉ်းသီး အီဒင်နေထဲင်ယင်း ဒေသခံသီး နမောအခွဲအကျုံဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။